Yawng ngwi pyaw ai, chyeju hpring ai kabu gara Christmas ahkying ten rai mu ga law. Dai ni, 2022 ning a jahtum na shata rai nga ai, Christmas ahkying ten hta e anhte dai ni kalang bai du shang wa sai re. Shaning tup anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe anhte myit aru yu na ten ni mung rai nga ma li ai. Dai ni anhte tsawra hkungga ai IKBC kaw na kanu kawa ni hte rau sha rai na Karai Kasang a mungga hpe jawm gun la na matu ahkying ten ahkaw ahkang hpe jaw ya ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai zawn, myit dum na tsam ya ai hkungga ai sara hpe mung, dai chyeju, chyeju dum ai lam ndai shara kaw na tsun yu ai. Ngai chyawm ai gaw, mungga htawn na matu mahpa n hkyen sa sha, ndai de sa wa i, nawku lawm na matu hku ma n re ai, Kentucky gaw nawku sa lawm na matu ngu wa shaloi, sara gaw, laban shani mungga lau yaw nga yang, ngai yin la na ma kai yak ai, hpa ma n hkyen sa ngai majaw ndai gaw, jawng dat ten sa re majaw gaw, jahkring mi sa re ngu na, dai hku sha nga, shana tum ma sara hpe, dai na bai tsun na yaw, shana bai du wa, tsun ra na i, n tsun ra na i, tsun ra na i, n tsun ra na i, amyu myu byin ai i. Dai ni shana bai du yang, sara bai ngai tsun na, hkying 6 jan gaw, sara ngai n tsun sai, ngai gaw kalang tsun. Dai ni myit gaw n pyaw ai, mungga tsam wa shu ngai na matu ning dang yang, gai nga n pyaw mara lu zawn na galoi ma hkam sha, dai majaw, shana hkying 12 jan gaw, sara bai ngai bai hpung sat la yu sara. Ngai bai tsun na, yaw, ngu na tsun na, n tsun na, lapran gaw hpang shatup, dai ni gara hku mi rai rai, anhte ni hkrum tsup ai, anhte kadun laman hta e, Karai Kasang a mungga hte rau sha rai na jawm gun la ga, ngu na ga saw mi hku re. Dai ni anhte rau sha jawm gun la ga, ngu di na hkyen sa wa mungga ga baw hpe gaw, shalawt ya ai Christmas ngu ai mungga ga baw jaw byin ai re. Ndai mungga ga baw hpe, mungga tsun ya rit nga shaloi, ngai na bawnu gaw mahpa n rawng wa ai rai timung, myit gaw dum ai gaw ndai langai sha re i, hpa majaw da nga yang, anhte nang ngai langai hkrai, ndai mungkan ga gaw asak hkrung hkawm sa ra ahkying ten hta, yak hkak ai lam ni law law anhte langai hkrai hta n bung na re i, kin dut ai hkying ten ni law law anhte hkrum na re, dinghku masha, kashu kasha lu ni mung kashu kasha ni na, lam amyu myu hku na anhte yak hkak ai lam ni law law nga na, hpu ba lam ni law law nga na, galoi mung shachyut sha ra, zingri zinzawt ju hkam sha ahkying ten ni mung law law nga na, i, kanu kawa hte kashu kasha ni lapran hta i, kang mat ai lam ni law law nga ahkying ten hta i, kanu kawa maga de na mung myit ru myit hkyi lit li lam ni law law nga na, kasha ni maga hku na mung myit ru myit hkyi lit li ai hpu ba lam ni law law nga na, i. Dai ten hta e, ngai nan nan mung, ngai na asak hkrung hkawm sa lam gaw mung, myit ru myit hkyi lit li wa ahkying ten e law law re ai. Dai lam ni hpe bai myit dum sumru yu wa ahkying ten hta, dai ni na anhte na Christmas ahkying aten gaw, anhte langai hkrai hpe e, yubak ningsin htawng kaw na sha n rai, lam amyu myu kaw na shalawt la na matu, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni na ahkying ten hta shangai sa wa re ai ngu hpe, myit dum rai nna mi ndai mungga ga baw hpe e jaw byin ai re ai. Ndai mungga ga baw hpe, Isaya laika daw kaba 7 daw kaji 14, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1, daw kaji 21 kaw na 23, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 11 ni hta e, mahta nna mi anhte rau sha n-gun jawm na sa wa ga, shawng nnan chyum daw ni hpe shawng hti mayu nngai. Isaya laika daw kaba 7 daw kaji 14. Dai rai nna, Madu shi nan nanhte hpe kumla langai jaw na ra ai. Hkawnsek shi sha gaw hkum gawng li nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi hpe Emanuela ngu nna shamying na ra ai. Matut na, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1 daw kaji 21 kaw na 23 hta e, shi gaw shadang sha shangai na ra ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying lu na rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu wu ai. Ndai lam ni gaw Madu na myihtoi a n-gup hku nna tsun da sai ga dik wa u ga she, byin wa sai. Shi gaw, yu u, dai hkawnsek gaw na um na sin rai wa nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying Emanuela ngu shamying ya na maru ai, nga ai. De a lachyum gaw Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re. Htum hku na, Luka daw kaba 2 daw kaji 11 hta, dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Dai ni ndai chyum daw masum hta mahta na anhte rau sha jawm gun la sa wa ga. Ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa na Christmas ni anhte shaning shagu kaji na Sunday school lung wa ai hkying ten gaw na anhte galoi man na ai. Ndai Christmas shata tup hta nga yang mung, hpung moi ni, mungga htawn ai hkying ten hta mung, Christmas a lam hte seng nna htawn tsun ai lam law law re ai. Shaloi gaw, dai ni Christmas nhtoi hta anhte rau sha bai jawm gun la na matu gaw, shalawt ai Christmas ngu ai shaloi, anhte langai hkrai a myit kraw lawang gaw, dai ni anhte n lawt lu ai lam hpa baw rai nga ta ngu hpe myit dum shangun mayu ai. Ngai n lawt lu hpa baw hta n lawt lu ai ta, kadai hpe ngai mara gyit hkang da ai ta, kadai hpe ngai mara galaw da ai ta, lam amyu myu hku na anhte n lawt lu ai lam law law re ai. Christmas du shang wa rai timung, ngai na manang langai ngai hpe hkung sat wa i, nang gaw counseling lung daw re nga jang gaw, nang ngai hpe galoi ma dai hku sa tsun ai i, dai nang ngai tsun ai, E, ngu, counseling lung daw tim counselor ra ai yaw ngai ma, ngu ye, dai hku shi hpe bai tsun, shi gaw ngai hpe tsun ai, shaning shagu na Christmas du wa yang na, nshung shang wa hte ngai gai pyaw ai da, dai ning na ahkying ten hta myit ru myit hkyi lit li lam ni gai law ai, mungdan n pyaw ai, dinghku kata n pyaw ai, dai zawn rai n pyaw lam law law kata hta sak hkrung ra ahkying ten hta, nshung shang wa timung, Christmas du wa ahkying ten rai tim ngai n pyaw lu taw nga le da. Dai zawn rai na ye, anhte ya ndai kaw du taw langai hkrai mung, tinang makau wa na ni hpe n tsun dan byin ai, n tsun dan wa mai lam, yak hkak ai lam anhte langai hkrai hta nga na re i? Shaloi gaw dai ni, anhte shalawt ai Christmas ngu ai ga baw hpe i, jawm myit yu wa ahkying ten hta, ndai gaw, chyum daw ma tsun dan da ai i? Madu Yesu Hkristu gaw anhte langai hkrai hpe yubak ningsin htawng kaw na hkye mawai na matu re i? Dai ni anhte gaw, tinang a mara ngu hta, masha a mara hpe sha mu chye anhte re i? Nang gaw dai zawn rai, htaw ra jan gaw dai zawn rai na, anhte masha hpe she dinglun chye anhte ni re i? Shaloi gaw, anhte langai hkrai hpe yubak kaw na hkye la na matu du sa Madu Yesu Hkristu gaw, anhte gaw, anhte a yubak mara hpe ndai ahkying ten hta i Madu Yesu hpang de i yin la nna sit shang na matu mung grai ahkyak nga ai ngu lam hpe i tsun mayu ai. Ndai lam hta e shawng nna tsun mayu hta, dai ni anhte bai myit yu bai n-gun la na lam ni hta shalawt ai Christmas ngu na ga baw jaw ai. Hpa majaw, anhte hpa baw ndai ram du hkra yak ai, anhte machyi makaw hkrum ai nga ai, machyi makaw hkrum taw ai masha nga taw ai, dum nta masha ni jahtang grau i, u ba lam ni law law nga ai. Dai ten hta, anhte na matu hpa baw hpe shalawt ya na, gara kaw na anhte ni lawt na, kaning re masa lam ni hta na anhte hpe shalawt na, ga san amyu myu anhte Hkristan tai nga ninglen, kalang lang Karai Kasang gaw nga taw i, anhte Hkristan tai taw ni gaw she yak ai lam ni grau law ai zawn zawn, ngai grau kamsham taw nga sai, kalang lang tinang lusha gam taw jang she dai gaw, hpa baw agung alau gaw grau bai hkrum re ahkying ten ni law law nga i, kaning re, anhte sak hkrung lam gaw hpa baw kaw na anhte lawt lu na ta? Ga san ni law law anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, n bung ai ga san ni hpe anhte shani shagu tawt lai taw nga na re i? Dai ten hta anhte bai myit yu na lam gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai gaw, grai rai na hkik hkam ai Yerusalem htingnu ni, mare kaba kaw shi shangai sa wa n re ai i? Betlehem ngu ai mare kaji hta e shi gaw shagrit shanem let, kaja wa nan jahkrai nmai, gaidaw gaida masha ni e, nang gaw n ging dan ai, masha hpawng hta e pru sa na matu pyi n ging ai hku na, amyu myu rai na masha ni kabai da hkrum ai, ndai zawn re matsan mayan re ni langai hkrai a matu pru sa wa re ai, ndai zawn re ni hpe dan re yak hkak ai lam, myit kaji karen hkrum ai lam kaw na, shalawt na matu dai ni Madu Yesu Hkristu gaw pru sa wa rai nga ai ngu lam hpe mung tsun dan mayu. Dai re majaw, anhte ni dai ni na ahkying ten hta yak hkak ai lam law law nga ai, kyin dut ai lam ni law law nga ai, rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa ai kabu gara shiga lam hpe i, anhte ni rau sha hkap la na matu mung ahkyak nga ai. Dai ni hti mat wa chyum daw kaw mung tsun ai, du sa wa ai Madu Yesu Hkristu gaw Emanuela Karai Kasang re ai, anhte hte galoi mung rau rai taw nga ai Karai Kasang re ai. Dai ni nang ngai hpa galaw timung, anhte hte galoi mung rau rai taw nga Karai Kasang re ngu hpe, galoi mung myit dum mai nga ai. Dai ni, anhte ni shawng nambat 1 hku na tsun mayu hta, shalawt ai Christmas ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe yubak ningsin htawng kaw na hkye mawai na matu du sa re ai. Shaloi gaw, anhte langai hkrai gaw hpa baw ahkyak ai ta nga yang, anhte a yubak mara hpe yin la na matu grai ahkyak nga ai. Yubak mara n yin la yang, gara hku re ta nga jang, 1 Timohti laika daw kaba 1 daw ji 15 hta, kasa Pawlu gaw gara hku tsun da ta nga yang, yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu, Hkristu Yesu gaw mungkan ga de du sa ai nga ai ga gaw, tup hkrak hkap la nna, kamsham ging ai, tengman kangka ai ga nan rai nga ai. Dai yubak kap ai ni hta ngai mahtang kaba htum ai wa rai nga ai, nga nna shi tsun tawn da ai. Dai ni, anhte a byin ai lam mahkra, Karai Kasang gaw lam shagu hpe dang di lu ai lam hpe, ndai gaw shi htawng madun da ai. Anhte yubak mara kap ai kaw na anhte hpe hkye hkrang la na matu mung shi dang di lu ai. Dai ni anhte langai hkrai myit ai. Ngai ndai ram ram wa n shawm n kap ai. Anhte n-gup hku na masha hpe tsun ai, myit kaw na anhte shut ai, anhte arawn alai hku na masha hpe anhte madun chye ai. Ndai zawn rai yubak mara ni shani shagu anhte lu ai. Lani mi hta tinang mara n galaw ai sha tawt ai gaw, lani mi ma n nga ai, anhte shinggyim masha ni rai majaw, shaloi shawng nnan anhte gaw, anhte a yubak mara hpe yin la ai ni, anhte tai na matu grai ahkyak nga ai, ngu lam hpe e tsun dan mayu hku re. Lani anhte machyi hkrum ai, machyi hkrum ai ahkying ten hta, tsi gawk n sa jang, anhte machyi mai wa na yak ai. Tsi gawk sa tim pyi naw, ndai tsi tu wa hpe, ngai hpaw machyi ai ngu hpe tsun dan jang she, shi mung gara hku machyi ai ngu hpe, tsi tsi ya na matu mai ai, dai re ai majaw, dai ni anhte hpaw ra nga ai, anhte gara gaw lawt mayu, anhte hpaw byin mayu ngu hpe, dai ni anhte Karai Kasang gaw yubak mara yin la let si shang na matu, grai ahkyak nga ai. Dai majaw, yubak mara hpe yin la ahkying ten hta rai timung, 1 Timohti daw kaba 1, daw kaji 13 hta e, ngai chyawm gaw shawng e shatan nhkan ai, zingri zingrat ai hte sheng reng re ai wa rai nga nngai rai timung, n chye n chyang ai hte kamsham ai myit n rawng ai sha dai hpe galaw nngai majaw, matsan dum la ai, matsan dum la ai hkrum nngai. Dai ni anhte ni, tinang a yubak mara hpe yin la ahkying ten hta Karai Kasang a anhte matsan dum la ai hkrum ai, mara raw dat ya hkrum ai, ngu hpe mu mada lu ai. Hpang shum anhte ni hpaw hpe tsun mayu da nga yang, ndai ga baw npu gaw e, Madu Yesu Hkristu hte rau sha wudang ntsa gaw jen hkrum ai lagut hte damya nga na anhte yawng chye i, damya wa pyi naw shi si wa yang, shi a yubak mara hpe yin la shaloi, Luka daw kaba, Luka laika daw kaba 23, daw kaji 43 hta e, dai ni jang mara dat ya nna Paradisu hta rau rai sai, nga na i tsun ai hpe i mara dat ya hpe hkrum ai. Dai ni nang ngai anhte langai hkrai masha a mara hpe n mu shi ai sha, ngai, nang ngai anhte langai hkrai a yubak mara hpe shawng yin la nna Madu Yesu hpang de si shang na matu grai ahkyak nga ai. Shaloi anhte shalawt ai hkrum na re. Nambat lahkawng, ga baw lahkawng hta e, anhte Madu Yesu Hkristu hpang de e, yubak mara yin la nna si shang ai hkying ten hta dai ni anhte ni gaw, anhte a mara hpe e, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa jen hkrum ai, wudang ntsa na sai hte anhte kashin ai hkrum sai re i, dai re ai hkying ten hta, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe mung anhte dai ni ndai gaw mu mada lu ai. Karai Kasang gaw na anhte mara dat ya ai chyeju hpe mung lu la ya marang e, anhte langai hkrai a sak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, dai Christmas a simsa ai, kabu gara ai, myit mada ai, tsawra ai lam ni hpe anhte hkam la lu na re i? Dai ni anhte Christmas ngu ai hta lachyum shaleng ai amyu myu nga i? Christmas ngu ai gaw hope re, Christmas gaw joy, Christmas gaw love, Christmas gaw peace, amyu myu hku na langai hte langai, chyum ninghkring ni maw, langai hte langai shanhte mu ai ningmung hku na chyum hpyen ai, shaleng ai lam n bung ai, anhte law law ma, mungga hkan e ndai, online hkan e shahtang ya mungga ni grai law hkra anhte lu madat ai i? Shaloi langai hte langai chyum shaleng ai lam ni n bung ai, dai hpe anhte bai madat da ahkying ten hta mi rai timung, dai ni, ndai gaw bai kahtap tsun myu hta Christmas gaw anhte a matu myit mada lam hpe jaw ya re ai. Hpa majaw da nga jang, ngai na lai wa sai hkying ten ni hta rai timung, myit mada shara n nga mat sai zawn zawn nga na, hkamsha hkying ten ni anhte langai hkrai hta mung nga na re, nye a sak hkrung hkawm sa lam hta mung nga lai wa ai. Shaloi gaw, ndai ten hta, o, Karai Kasang a tsawra myit hte anhte hpe myit mada lam jaw ya ai, o, Karai Kasang kaja dik htum ai hku lajang ya na re, ngu ai lam ni hpe anhte yin la nna hkawm sa hkying ten hta, myit ndai anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta n-gun ningnan ni hpe bai lu la ai, dai ni anhte Christmas gaw anhte hpe myit mada lam ni jaw ya, hpa majaw da nga yang, ndai concept shayi sha gaw e, na um na sin byin wa na ngu gaw, hkum shan kanawn mazum ai lam n nga sha na um na sin byin na ngu gaw, ndai anhte shinggyim masha hku myit yang, gara hku mung n mai byin ai, rai timung, Karai Kasang shabyin yang, hpa mung byin ai ngu, ndai gaw e anhte a matu hope hpe e grau na mu mada lu ai, myit mada lam. Anhte Hkristan langai hkrai a sak hkrung hkawm sa lam hta e, nye a dinghku masha a matu, nye kashu kasha ni a matu, nye a shawng lam a matu, anu wa ni a shawng lam a matu, n mai byin sa na re ngu ai nga wa tim pyi, anhte hpe myit mada lam jaw ya. Madu Yesu Hkristu gaw hpe anhte kamsham ai re majaw, dai Christmas a myit mada chyeju gaw anhte hta e naw nga nga ai re, ni dai majaw Christmas gaw anhte a matu myit mada shara hpe jaw ya let e, anhte a gyit hkang hkrum ai myit mada shara n nga mat sai kaw na shalawt ya Christmas mung rai nga mali ai re. Shaloi anhte ni bai myit yu na nambat masum hta e, nambat langai hta e gaw anhte ni Madu Yesu Hkristu du sa gaw anhte yubak masha ni a matu re ai nga jang, anhte yubak mara hpe yin la let, anhte sak hkrung hkawm sa lam hpe si shang ra ai. Number lahkawng hta e gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a yubak ni hpe e kashin kau ya sai rai majaw, dai ni anhte shi a kashu kasha ni rai sai. Dai gaw, Yawhan laika daw kaba 3 daw ji 16 hta rai timung, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai gaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai, nga i. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a tsawra ai hte anhte langai hkrai a n ging dan mat sai. Yubak mara ni myit mada shara n nga mat sai rai timung, anhte hpe myit mada shara bai jaw ya. Anhte Hkristan ni a matu gaw, anhte dai ni kamsham taw nga, anhte kaja lam ni galaw taw mu gaw, anhte si mat dai hpang anhte htani htana asak lu la na matu, dai hpe anhte myit mada let shakut taw ni re ai. Ndai Yawhan daw kaba 3 daw ji 16 gaw, Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni a lapran daw hka mat sai, yubak mara majaw, madat mara lam n nga majaw, daw hka mat sai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu hku na anhte hpe e Karai Kasang a lapran hta e shi gaw bai mahku mara ai lam hpe galaw ya ai ngu hpe mung, chye na lu ai, mu mada lu hku re ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang a kasha hku na anhte masat la hkrum sai ni re ai, anhte yubak mara hpe mung yin la sai nga jang, jahtum hku na anhte hpa baw galaw ra ta nga jang, commit galaw ra ai. Tinang a asak hkrung lam hpe e, sakse hkum ni anhte tai ra ai. Dai ni anhte sakse hkum ngu shaloi, 1 Korinhtu laika daw kaba 10 daw ji 31 hta e gaw, hpa baw tsun da ta nga jang, rai sa, dai majaw, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let, a galaw nga mu, nga na tsun tawn da ai. Ndai gaw, hpa baw hpe tsun mayu da yang, dai ni anhte, nye madu jan n mu ai, nye madu wa n mu ai, anu n mu ai, awa n mu ai, nga na anhte ni sak hkrung na matu n re ai ngu hpe shadum tawn da ai. Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu gaw, Emanuela Karai Kasang re, anhte hte galoi mung rau re Karai Kasang re, anhte hpa galaw tim shi mu ai, shi chye ai. Kadai n chye ngu tim pyi naw, tinang hkum hte Karai Kasang hpe anhte n mai masu ai. Shaloi gaw, dai ni anhte a Hkristan rai sai, Karai Kasang a anhte yubak mara kaw na shalawt ya ai. N ging dan ai rai tim, anhte ni shalawt la hkrum sai, yubak mara hpe anhte kashin la hkrum sai, Karai Kasang gaw anhte hpe shaging shadan la sai na ahkying dan hta, anhte gaw ging dan ai hku sak hkrung na ahkyak ai. Ging dan ai hku sak hkrung ai ahkying dan hta mung, anhte a lu ai sha ai, hkawm ai sa ai, myit mang ai, arawn alai shagu hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng na matu grai ahkyak nga ai. Dai ni anhte ni ndai mungdan gaw jahtam, Karai Kasang hpe shamat kau law law rai sa i? Karai Kasang, ngai buga hpung langai kaw nawku lung shang lawm re shaloi, Shrama langai gaw shi mungga htawn ya shi tsun ai. Lai wa sai hkying ten hta da, anhte myu sha ni hpe, American sasana ni gaw, Karai Kasang hpe lu wa na matu, shanhte ni gaw anhte hpe shachyen ya ai da. Dai ni anhte Myen mung masha ni law law ndai ga de bai du wa mu gaw, shanhte hpe anhte sasana bai galaw na matu re nga i. Dai ni shanhte Karai Kasang hpe n chye mat ai masha ni law law rai mat sai ging htan da. Dai ni, Christmas a kabu gara ai, Christmas a shalawt ya ai lam ni hpe anhte ni, n-gup kaw na tsun taw hku sha n re sha, anhte a arawn alai lam, anhte a tsun shaga, anhte a lusha ai lam ni hpe masha ni kasi yu la nna mi i mung, anhte ni Madu Yesu Hkristu a lam hpe hkawn tsun sakse hkam mai nga ai, ngu na mi i, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw ya, anhte ni Christmas gaw ndai bat, shaning nnan gaw ya na bat rai sai i, shaloi gaw, anhte 2022 ngu hpe tawn kau da ra sana, dai ni anhte hpe i shalawt ya ai, yubak ningsin htaw kaw na shalawt ai, kyin dut hkrum ai lam amyu myu kaw na anhte hpe shalawt la, myit mada shara n nga mat sai lam ni law law kaw na anhte hpe myit mada shara bai jaw ya ai, Madu Yesu Hkristu shangai wa ndai ahkying ten hta i, anhte langai hkrai a sak hkrung hkawm sa lam hpe mung, ya du wa na 2023 ngu ai, shaning ningnan hta anhte bai kabye shang wa ahkying ten hta, anhte dinghku masha ni, nang ngai anhte langai hkrai kaning re sak hkrung hkawm sa lam hte anhte ni matut na hkawm sa na kun ngu hpe mung, ya kaw na anhte ni myit shajin na matu ahkyak nga ai lam hpe e tsun mayu ai. Dai majaw, ya du wa na bat laban gaw shaning nnan, 2023 ning ngu de, anhte hpe shang wa na shaloi, dai ni anhte hpe i tsin-yam yawng hta na shalawt la ai, yubak ningsin hta na hkye mawai shalawt la ai, mungkan ga de yu sa ai, Yesu Hkristu a hkum tsup ai tsawra myit hte e, anhte langai hkrai a kundum hku sak hkrung hkawm sa lam yawng hta, anhte hkrit ai myit ni, tsang ai myit ni, amyu myu yawng hkra hpe e, hkoi mat shangun ai myit simsa lam hpe e jaw ya kabu gara chyeju lam ni gaw, anhte nang ngai langai hkrai hta e hkam la let e shaning nnan hta e mung, anhte matut na langai hkrai hkawm sa wa lu mu ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte ndai ram n-gun jaw ai law. Chyeju wa sai.